Bùsznô Damroka. Jak córka gduńsczégò ksãca Swiãtopôłka òsta w młodëch latach gdową, resztã żëcégò ùmësla bëc sama. Ji chłop, Racybór, zdżinął na krziżewi wòjnie. Tej Damroka wëbra so gard pòłożony westrzód baro piãknëch jezór, bògatëch lasów i ùroklëwëch grzëpów. Zamieszka w Chmielnie. Kòl ni òsta blós wiérnô piastérka i nôblëższô drëszka, stôrô Darosława. Chòc òbie dwie gòrlëwie wëznôwałë wiarã w Jezësa, Darosława czãsto ùżiwa zelégò i jinszich cëdownëch mòcy. Równak nigdë nikòmù nie zrobia krziwdë. Czarów ùżiwa blós, żebë lëdzóm pòmagac. Temù téż gôdelë, że to sóm Bóg dôwô ji swòjã mòc. Zwelë jã starëszką, czarzelnicą abò dëcht prosto czarownicą. Gôrczu pilowało blós pôrã stôrëch chłopów, co ju ni mòglë jic na wòjnã. Czas mijôł jima pòmału i spòkójno, mòdlëlë sã, szpacérowelë, òbjéżdżelë jezora i słëchelë rozmajitëch òpòwiôstków Darosławë. Starëszka znała wiele brawãdów, bôjków, pòwiôstków ò swiãtëch i ò pòmòrsczich ksążãtach. Chòc do gôrcza mało chto zajéżdżôł, równak gôdczi ò piãkny i rozëmny ksãżëńce chùtkò rozeszłë sã pò swiece. Nie zbawiło długò, a do chmieleńsczich dwiérzi zaczãlë klepac pòsłańcowie z rozmajitëch gardów, kò Damroka chùtkò jich òdprôwia. To wszëtkò nie widzało sã ji òjcu Swiãtopôłkòwi. Rôd bë òżenił córkã z jaczims bëlnym ricerzã. Nie widza mù sã ta ji òsobnota i prawie klôsztorné żëcé. Temù téż ùłożił sã krëjamno z wiôldżim pòmòrsczim ricerzã Barnimã. Ten próbòwôł nôprzód pò dobrocë dostac Damrokã do żeńbë. Do Chmielna zajachôł jegò pòsłańc, leno ta misjô szła mù wedle nosa. Tedë ùmëslëlë zrobic jinaczi. Tim razã do gôrcza zajacha wiãkszô drëszëzna. Mie sã zdaje, że z te nick dobrégò nie dô, rzekła Darosława, czej ùzdrza wòjarzów. Przësyłô nas do tczëwôrtny pani Damroczi bëlny ricérz Barnim, òstrim głosã rzekł pòsłańc. To jô jem, bùszno rzekła córka ksãca. Czegò wa tu znôwù chceta? Jô ju móm rzekłé wajémù panowi wszëtkò, co jem mia do pòwiedzeniô. Wëbôczce, tczëwôrtnô pani, le nié taczi òdpòwiedzë spòdzéwô sã Barnim. Szkòda, bò jiny òde mie nie dostónie, cwiardo rzekła Damroka. Je wiedzec nama, że tczëwôrtny ksążã Swiãtopôłk, òjc pòczestny pani, téż mô jinszą żëczbã. To jedzta do niegò. Tuwò wajô misjô je ju skùńczonô. Z Bògã, rzekła na kùńc Damroka i chca òdeńc. Tej na znak przédnika sztërzech ricerzów òdepchnãło Darosławã, złapało ksãżenkã i pòniosło na pòdwòrzé. Tam wsadzëlë jã na kònia i ùprowadzëlë do gôrcza Barnima. W jegò zómkù wszëtcë ju żdelë na przëmùszonégò gòsca. Z Damroką òbchôdelë sã jak z królewą. Zaprowadzëlë jã do paradny jizbë, dze czekałë skrzënie z piãknyma ruchnama. Za sztërk służba wniosła złoté misczi z nôlepszim jedzenim. Zarô téż zjawił sã Barnim. Z pòczątkù nie ze sobą nie gôdelë, le tak na se pòdzérelë. Damroka nie jadła, le całô dërgòta òd gòrzu. Bùsznô córka pòmòrsczégò ksãca ni mògła zgòdzëc sã na to, co jã spòtkało. Pani, rzekł w kùńcu Barnim, rôd ce widzã w mòjich progach. Damroka nick nie òdrzekła. Wiele mie òpòwiôdelë ò twòji snôżoce, le to, co jô widzã, przerôstô wszëtczé òpòwiescë. Të pòstąpił nié jak ricérz, le jak rabùsznik. Nie ùczëjesz òde mie wiãcy ani słowa, jaż nie przińdã nazôd do Chmielna, cwiardo rzekła Damroka. Jeżlë tak, pani, to òbôczimë, chto bãdze barżi ùparti. Jô chcã, żebë të bëła mòją białką i wiôlgą panią. Kò jak twòja wòlô je jinô, jô pòczekóm, jaż të jã zmienisz. Tej Damrokã zamklë w môłi jizdebce na wieżë. Co pòrénk przëchôdôł pòsłańc òd Barnima z zapëtanim: Czë pani zmienia swòjã wòlã? I co pòrénk nie czuł ani słowa. Timczasã wëlãkłô Darosława czeka na jaczés nowinë ò Damroce. Minął tidzéń, pòtemù drëdżi, leno nicht nie wiedzôł, co dzejało sã z ksãżenką. Tej Darosława zacza dzejac pò swòjémù. Nôprzód mia pôrã dni pòstu, pòtemù całą noc sã mòdla. Ò pòrénkù całé niebò bëło zakrëté chmùrama i nadcygôł straszny grzmòt. Znad jezora przëlecałë dwa wiôldżé kôłpie. Sadłë na òknie, pògôdałë z Darosławą i ùniosłë sã wësok do górë. Za sztërk òstało pò nich blós szëmarzenié piórów, co ùkłôdało sã w trzë słowa: Më jã nalézemë. Całi dzéń grzmiało. Òsoblëwò lãka sã Damroka zamkłô w zómkòwi wieżë. W tim ùcza wiôldżi szëm, a tej z trzôskã òtemkłë sã òkna. Na westrzódkù jizbë stanãłë dwa kôłpie. Ksãżenka domësla sã, chto je miôł przësłóné. Sadła na jednym z nich, òbja za szëjã i trzima z całi mòcë. Ptôchë ùniosłë sã w lëft. Szëm wërzas òbsadã zómkù. Pôrã wòjôrzów wënëkało na pòdwòrzé. Czej Barnim ùzdrzôł ptôchë, zarô nakôzôł do nich strzélac. Òpasujta na Damrokã! Nie zróbta ji krziwdë! Wrzeszczôł na całą gardzel. Ale ptôchë nëkałë jak zaczarzoné i żódnô strzéla ni mògła jich dosygnąc. Krótkò pòtemù grzëmòt ùcëchł. Kòl wieczora Darosława ùzdrza na niebie to, za czim tak czeka. Dwa kôłpie, a z nima Damroka. W Chmielnie wszëtcë mielë wiôlgą ùcechã, że jich pani przëszła nazôd. Córka Swiãtopôłka, wdzãcznô Bògù za òcalenié, ùmësla na chmieleńsczi górce wëstawic kòscół. Chłopi wnet zaczãlë robòtã. Òni mielë scygnioné wszëtczich ceslów z òkòlégò, a jesz wiele sprowadzëlë z dalszich strón. Robòta szła baro chùtkò. Nie dérowało długò, a drzewianô swiątnica bëła fertich. Na wieżë pòwiesëlë trzë zwònë, a dwiérze wstawilë złoconé. Rëbôcë, pszczelôrze, smòlôrze, cesle i jinny mieszkańcë òkòlégò, za przikładã ksãżenczi i Darosławë, schôdelë sã do kòscoła. Szczescé równak nie dérowało długò. Jednégò dnia do Chmielna zajachôł Swiãtopôłk. Dowiedzôł sã òd Barnima, jak Damroka jemù zwiorna. Czedë w niedzélny pòrénk wjéżdżôł na chmieleńską grzëpã, ùzdrzôł Damrokã i Darosławã, jak prawie wlôżałë do kòscoła. Pòdjachôł do córczi i òstro rzekł: Ò, je twój przińdny chłop. Wlézë do kòscoła, a ksądz dô wama slub. Jakùż to, tatkù? Chcesz mie mòcą dostac do swòji wòlë? Nié. Jô prãdzy bãdã zdôwa Bògù, jak temù rabùsznémù ricerzowi, òdrzekła Damroka. Te bùszné słowa jesz barżi rozgòrzëłë Swiãtopôłka. Tej pòdeszła do nie Darosława. Strzëmi swój górz, panie. Ùszónuj wòlã córczi. Nie słëchô na mòc dawac ji chłopa, chtëren przeskùrził w ricersczi òbëczajnoscë. To wszëtkò bez cebie, të jãdzo jãdzowatô, të. „To të mie zbùńtowa córkã i swòjima czarama sprowadza nazôd do Chmielna. Biéj mie précz, czarownico!” zawrzeszczôł Swiãtopôłk, spiął kònia i bestialskò òdepchnął starëszkã. Darosława jesz nigdë ni mia czëté taczi zniewôdżi òd ksãca, jaczémù tëli lat służa, piastowa dzecë i jaczi kòcha jak swòjégò sëna. Nie wëtrzimało tegò ji niemłodé serce. Zakòliba sã, zwróca i za sztót ùmarła na rãkach Damroczi. Wëlãkłô ksãżenka wskòcza do kòscoła, zasztëka dwiérze i kôza sã do nich przëkùc lińcuchama. Wòlã służëc miłosérnémù Bògù, jak bestialsczémù òjcu, zawòła. Zajiscony Swiãtopôłk nakôzôł wëłómac dwiérze i zagrozył, że razã z córką ùtopi je w jezorze, jak ta nie copnie swòjich słów. Kò Damroka sã nie òdzéwa. Za sztërk wòjôrze ùkłôdelë ju dwiérze na wòdze. Òjc jesz miôł nôdzejã, że córka zlãknie sã smiercë i sã rozmësli. Kò òn béł zmilony. Cãżczé dwiérze chùtkò szłë na dno i cygnãłë ze sobą bùszną Damrokã. W tim samim sztóce z wieżë kòscoła spadłë trzë zwònë i pòkùlałë sã prosto do jezora. Zarô szłë pòd wòdã i ległë na dnie kòl Damroczi.